Te puta a Esetera, pene 9. Tae ra i te 12 o te marama, i te marama ra o Atara, i te mahana 13 ra, ʻia fātata te taime e tupu ai te parau a te ariʻi ra, i te mahana i manaʻo ai te ʻenemi o te ʻāti Iuta e vī ia rātou, riro atu ra ʻo te ʻāti Iuta te mana i niʻa iho i te feiā i riri mai ia rātou ra. ʻUa haʻaputuputu ihora te mau ʻāti Iuta i tō rātou mau ʻoire, e ʻati noa aʻe te mau mataʻeinaʻa atoʻa o te ariʻi ra ʻo Ahasuero, e rave atu i te feiā i tito mai ia rātou ʻia pohe. E ʻaore roa aʻe ra e taʻata e tiʻa ai ʻia rave atu, ʻua roʻohia hoʻi te taʻata atoʻa i te mataʻu ia rātou. E te mau tāvana mataʻeinaʻa ra, e te tāvana atoʻa, e te mau tauturu, e te feiā tōroʻa i ʻō te ariʻi ra, ʻua tauturu ia i te ʻāti Iuta, nō te mea ʻua roʻohia rātou i te mataʻu ia Moredekai. Mana atu ra hoʻi Moredekai i te fare o te ariʻi ra, reva atu ra hoʻi tōna roʻo e ʻati noa aʻe te mau mataʻeinaʻa atoʻa ra. Tupu noa atu ra hoʻi taua taʻata ra ʻo Moredekai i te rahiraʻa. Pou atu ra te mau ʻenemi o te ʻāti Iuta i te tāʻirihia e rātou i te ʻoʻe. E pohe atu ra, e mau atu ra ʻoia. E ʻua rave atu ra i tō rātou hinaʻaro i te feiā e riri mai ia rātou ra. E i roto hoʻi i taua fare o te ariʻi ra ʻo Susana, e 500 o te taʻata i taparahi pohe roa hia e te ʻāti Iuta. E ʻo Paretanatata, e ʻo Tarafona, e ʻo Atafara, e ʻo Porata, e ʻo Ataria, e ʻo Aritana, e ʻo Parematata, e ʻo Aritai, e ʻo Vaiatata, nā tamariʻi tino ʻahuru a Hamana, a Hamatata, te ʻenemi o te ʻāti Iuta, ʻua taparahihia e rātou. ʻĀrea te taoʻa nō taua pou ra, ʻaore ia rātou i rave noa atu i te reira. Tei taua mahana ra tē hōpoiraʻahia mai i mua i te aro o te ariʻi, te taiʻo i te mau taʻata i pohe i te fare o te ariʻi ra i Susana. ʻUa parau atu ra te ariʻi i te ariʻi vahine ia Esetera. ʻUa taparahihia e te ʻāti Iuta nā taʻata e 500, e ʻua pohe roa i te fare o te ariʻi ra i Susana, e nā tamariʻi atoʻa a Hamana tino ʻahuru. Mai te aha rā tā rātou i rave i te mau mataʻeinaʻa atoʻa o te ariʻi nei? E tēnā na, e aha tō ʻoe hinaʻaro? E faʻatiʻahia atu ra, e aha tā ʻoe e ani mai ā? E ravehia ia. ʻUa parau maira Esetera, ʻIa tiʻa i te ariʻi ra, e tuʻu noa atu ʻoe ananahi i te mau ʻāti Iuta i Susana nei, ʻia nā reira faʻahou mai te parau a ravehia i nauanei, e tāria i nā tamariʻi a Hamana tino ʻahuru atoʻa i niʻa i te rīraʻa ra. ʻUa faʻaue atu ra te ariʻi, e nā reira tuʻuhia ihora taua parau ra i Susana. Rīhia atu ra nā tamariʻi a Hamana tino ʻahuru atoʻa. ʻUa haʻaputuputu ihora te mau ʻāti Iuta i Susana, i te mahana 14, i te marama ra o Atara. E ʻua taparahi ihora i nā taʻata e 300 i Susana, ʻārea te taoʻa nō taua pou ra, ʻaore ia i rave noa atu tō rātou rima i te reira. ʻĀrea te tahi pae ʻāti Iuta i roto i te mau mataʻeinaʻa atoʻa o te ariʻi ra, ʻua haʻaputuputu ihora ʻia ora rātou iho, e ʻaore ʻia vī i tō rātou mau ʻenemi. Pohe ihora tō rātou mau ʻenemi e 75 i te tauatini ia rātou. ʻĀrea te taoʻa nō taua pou ra, ʻaore tō rātou rima i rave noa atu i te reira. E tae ra i te mahana 13 i te marama ra o Atara, e te 14 hoʻi o taua marama ra, ʻua faʻaea ihora rātou, faʻariro atu ra ʻia mahana ei mahana ʻamuraʻa māʻa e te ʻoaʻoa. ʻĀrea te mau ʻāti Iuta i Tutana, tei te mahana 13 tō rātou haʻaputuputuraʻa, e te mahana 14, e tae aʻera i te mahana 15 ra, ʻua faʻaea ihora, faʻariro atu ra ei mahana ʻamuraʻa māʻa e te ʻoaʻoa. I faʻariro ai te mau ʻāti Iuta, i pārahi i te mau ʻoire riʻi, i roto i te mau ʻoire ʻāua-ʻore-hia ra, i te mahana 14 i te marama ra ia ʻAtara, ei mahana ʻoaʻoa e te ʻamuraʻa māʻa, ei mahana maitaʻi, ei hāponoraʻa i te tuhaʻa nā te tahi e nā te tahi. Pāpaʻi ihora Morodekai i taua mau parau nei, e ʻua hāpono atu ra i te mau reta i te mau ʻāti Iuta atoʻa, i te mau mataʻeinaʻa atoʻa o te ariʻi ra o Ahasuero, ʻo tei fātata e tei ātea ē. E ʻua faʻataʻahia e ana ʻia haʻapaʻo rātou i te mahana 14, e te 15 o te mahana i te marama o ʻAtara, i te mau matahiti atoʻa ra. ʻO nā mahana ia i noaʻa i tō rātou ora i tō rātou mau ʻenemi, e te marama i faʻarirohia i tō rātou ʻoto ei ʻoaʻoa, e tō rātou auē ei ʻamuraʻa māʻa. ʻIa faʻariro atoʻa i taua ra mahana ra ei mahana ʻamuraʻa māʻa, e ei ʻoaʻoaraʻa, e ei hāponoraʻa i te tuhaʻa nā te tahi e nā te tahi. ʻIa hōroʻahia atu te taoʻa nā te taʻata riʻi. ʻUa faʻatiʻa maira te ʻāti Iuta e nā reira tā rātou i rave ra, e tā Morodekai i pāpaʻi mai i te parau ia rātou. Nō te mea, nā te ʻenemi o te ʻāti Iuta atoʻa, nā Hamana a Hamedata, e ʻāti Agaga, i ʻimi i tō rātou pohe, e ʻua tuʻu i te pura, ʻoia te tērero nei, e rave ia rātou ʻia pau, e ʻia mou roa. ʻIa tae rā Esetera i roto i te ariʻi ra, ʻua faʻaue ʻoia i roto i te mau reta, e ʻia faʻahoʻihia mai tāna parau ʻino i ʻimi nō te ʻāti Iuta i niʻa i tōna iho upoʻo, ʻia rīhia ʻoia e tāna mau tamariʻi i niʻa i te rīraʻa ra. Maʻiri ihora rātou i taua nā mahana ra ia Purima, nō te parau ra a Pura. Nō te mau parau atoʻa o teie nei reta, te mau mea atoʻa tā rātou i ʻite ra, e tei roʻohia mai rātou ra, ʻua haʻapaʻo hoʻi te ʻāti Iuta, e faʻataʻa rātou iho, i tō rātou huaʻai, e te feiā atoʻa e ʻāmui mai ia rātou, i taua nā mahana e piti i te mau matahiti atoʻa ra, ʻeita e haʻamaʻirihia, mai teie pāpaʻi mai e ʻua haʻapaʻohia. E ʻia manaʻohia teie nei puʻe mahana, e ʻia haʻapaʻohia e te mau uʻi atoʻa ra, e te mau fētiʻi atoʻa, e te mau mataʻeinaʻa atoʻa, e te mau ʻoire atoʻa, ʻeiaha roa teie nei puʻe mahana Purima ʻia maʻiri i te ʻāti Iuta nei, ʻeiaha roa ʻia ʻaramoʻina i tō rātou ra huaʻai. ʻUa pāpaʻi ihora te ariʻi vahine ra ʻo Esetera, e tamāhine nā Abihaira, e ʻo Morodekai ʻāti Iuta, mā tō rāua ra mana, e haʻamau faʻahou i te parau i taua nā mahana ra ia Purima. E ʻua hāpono atu ra ʻoia i nā reta i te mau ʻāti Iuta i nā mataʻeinaʻa 127 i te pātireia o Ahasuero, mā te parau mau e te parau mau. E haʻamau i taua puʻe mahana Purima i te taime i haʻapaʻohia ra, i tā te ʻāti Iuta ra, i tā Morodekai, i tā te ariʻi vahine ra, i tā Esetera i parau maira, e tā rātou iho hoʻi i haʻapaʻo nō rātou e tō rātou huaʻai, i te haʻapaeraʻa māʻa e te pure. Mau roa atu ra taua parau Purima ra i te parau a Esetera, mai tei pāpaʻihia i roto i teie nei puta. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.